Hashu fakin katkis kino na yarqu afkis mangusa adut kuba arqu afkise aqa na yarqu afkis mangusa tafot mangusa atnte yegabana teno mangu kadante itkis karante akkan bana taamrat ba inna kurabaka niskuqa na karante akurite. Databa porjetas kiso dirus ka ushkus emerxabana gomma xaldansu kitnubos kiso mahaba kisteno. Yes porjetas kis niskushi ushkus kuchusa parsun kite ushkus niskabana ushkus tasso mahaba kisteno. Goli kafotte mangusa nakis jefsaba tajet kabbadisa kurabaka shifu mangu kiza aydutte insana. Kiyas yabarqu woguka zhazhashi ocuna sansush isam kuba erkiskis ago kalbustin aydutteteno iskiba. Gobi maxal dansu Biltsigina kiyas yabarqu ocuna tasuka amte sansuna esats ekka kutes kesaba tusn bergiskisa padusabateno. Yes tusn bergiskise womake arqu project kaskisa diyanteteno iskiba. Yes yabarqu gaxash peshamba project kaskiso aqabay ka niskuka cubata kiyamteteno iskiba. Arqu project kaskisa diyankuba maxal dansus yeso ediyan kuba wogu project kaskis taqayte kubmiskisa dirusabateno. Kafi garde dansu bayash suba kurabakis bab indasha kebed kema baqa ribana qustaba project kaskis taqayte. Warka gaba goli qa kem kuba shunkaba nakus kis purxan ba goli. Maxal dansu markngay su'i. Maxal dansu mikra'i yabarqu dansu damba i ka. Maxal dansu shunkaba nakus kis kilinika kemba kisteno. Yesko nogusaba ki boskis tatsas micambana maxal dansus ediyan kuba wogu diyanskisa isdirus ekser muxaba kurabana tatsaba kisteno. Na dan kin akbab. Ye yes nshi giza shishkin giza yegamba kutna. Shishkin qala nshegambama, shishkin nogu nshegambama. Mabrata yegambama, kut kesambama. Nke kot nken kut kesi. Ngulbetaka ngidaka naka degngit. Hay gabxuk bama ngidaka ngulbetaka degngit. Amas aqana impota. Mabrata ye kibamo ntita ndegaka ngulbetaka yega. Aqa shappa, shappu banogusa setsabashten. Nqawtut kibatena. Nsumi Mamit Mariti Gexu. Gadara qabala qatek nkisba. Naayi dukatek nogu. Naayi yara dej natekan yerish gallata bednis. Aba uyi shubban yara yi akite aba mis tarika sesa. Tituqa. Tarika sesa aba mis tituqa. Has gay imba tarikana, has gay imba nogna, has gay imba kisba kitna. Semabana shubban yarashi abo. Ayya. Akurisani haqa yero yechi gallata bednise. Ngobi woradash gallata bednise. Haqane yege ntita batit. Cantan be qay mbeya. Diyatute diyankite. Wojingite waratena ngem kin wojintena ngem kikini. Haqa yeke. Abeta yeron ke aso yerish gallata akurise. Yeratise. Agasi gobi worada tadasi yeke, bishi. Tarekan tadas yeke. Gobi worada qa wuqute. Isas mbanogusi. Ibar ibar haqana naka sos kamaysa kay. Haqan kayo bergiqa bergiqa ko sos kamaysa kayo. Mabate bishkot, nobabate bishkot. Nti tebatitnisi yerish gallata bednise nakaya. Halla ibar galloso yero ye gallata akurise. Yesa mangite. Yesa shishta yegamba ka yesa santa yegambash. Yero kaddu shishasa shibin kiba. Ngobi woradash. Yese beshana naka is sesambesh. Is sisambesh. Yero yetna naka qoln kikno. Yero yechi gallata bednise. Yegaba wogu shishkiteno. Aqa has shishku kiyasus ka shishku wogo yega. Nakso naksa akutambesh. Naksa akute limatana naks diyahambesh, shishku wogu yegabateno yesisho yerna ngallutaba, kiyasuso ngallutaba. Yabno ngallutambates, isun golutes bahambateno. Yersum wogise, nsum gallas gawna teno gasaten kibatete, nsum gallas gawten yersum wogis. Titu kite, uyin naku kakaybatete, mab kakaybate, agna kaysen, ndi tabish, shikis lalla galit, nautn. Ut manateno. Gatsiyas micama kaybatete. Haqas bergi hal na wajnteno gemten gembaka. Ntituk mbaka. Haq ibar nako natita ndodno kom na ses manateno. Ndodno kom ses manateno. Yes yersu mogise. Yes amankite. Haqona kyasisho yer atsise. Inshu nuskat kin yer atsise. Yes amankite. Keira yesta mamba nogu badda kai. Hal nshun ki bagida rasa. Nak nshu bagat, nshu bagat. Nashku shuba bateno. Nashku shuba bateno. Nshun ki bate nakta nogin bateno. Aqo kiyas yam kubair knas kalbu sagat. Ekiso ekis diyan kachuna kis kesanba kurabana tatu saba. Tatu atu boskiso yegambesho atu taba. Gintuskis aqo kalbus nishkish aidu xambesho wos nasaskaba kisteno. Sakun wogu yegambeshish nako yes michamba sa is dihambesh has sibsaba golisa is dihamba michamba watsa dihamba kutu kes nakisa is tabam buram jabesh, yesus is akurambesh nakisa is oskambesh nakis kizaba sta yete kiyas wosusha nakiso is insem sisinte kesambesh yiskusis tatu yis yin naska is kesambesh teshna saskusamba. Nakka ermis mbab. Yisina has ama gimbata has isas kapnt. Nakisa haqana eshknt. Ermano eshku eshknt. Erma programa amte. Nakka skitsus mbabish nermit. Hayla kan ermit. Hasi isas kaptaba haqa kosh firdi. Uy akndan te ba firdi. Nakin gibuqa kaptn nermit. Keguttinana ndodu mbustera get agata tete ni stamurung ba agat. Waddat agatete. Waddat killil agatete. Tek stamurunte yegba. Aga nakishi mbustera asta kesin. Aga qorqor kaptuki. Gimbata hallutki. Yesan ermit. Yesi shaq ndodu ngulbata ngida dega amki ba qwadash kitsus ndeten ermit batena. Yerish gallata akurise. Yesa semamte, yesa titamte. Yes ga imata arikana, yes ga imanogna titamte. Nsho basko. Sokot chadika ga uqamba nakis akur yerish gallata akuris. Ntita baqa yes michemana. Ntita bala gatwin nakusema. Mabxu sabteno. Nayet ntita baqa yes gechala. Ibar bergi is bar maten na ut nala. Kiza ntita baqa, nayet ka ntita baqa yesenit aqma serka yaf ka yega baka naka dasegim. Mbaz ya bega baka nak utnis hala. Mbaz ya bega baka nak utnis. Nya bega baka nak utnis. Gat siyas jamba. Gon mat naks kai. Uyan mat naks kai ba naks teno. Age siya gabaka nakal das naka utnis tenis ki bateno. Kazashta yes inshun kizagat. Nawon deggambish, deggambish, noggambish. Tasir nastambish nutn. Yeri ikis kadante potnise. Tura hallut aba yeri. Sawqu sa hallut aba yeri. Gwata udgana hallut ba yeri. Jaka sa birhanana hallut ba yeri. Haiqa acce hallut ba. Kanya hallut ba yeri. Ikis de'ana atsis, ikis sa ermisis, ikis kiyaska, ikis sa shunusis yeri. Ikis idima akkise, ikis idima akkise, ikis nasin kba dodu wognise, qumutnise, wognise, ndira, ikis ziyuba kurise. Yes dira programa bato Kafi gardan suba yai suba kuraba kis bab Indashaw Kebbedna shipnte. Tamka xa maxal dansus kis taqaiti akuris uchu katama isis kis ta dansu ko tamka tus maxal dansus kis taqaiti yegaba eshkutaba bozus kis kyamba kisteno nganchi pota batatu teno sesaba. Gobi maxal dansu xuusu goy gis'i UNICEFa ka Seqoxa mooju qaara ka genchuso defsabateno. Goy gis'i beetinqa uchu xuusu iishi UNICEFa ka Seqoxa mooju qaara ka dirijjita ka kyamkuba qiixu qiixakisa Gobi maxal dansu xuusu goy gis'i haysuba baab Asrat Shifarka astabateno. Mangu Gobi maxal dansu kiyas kyamsu isa kurabaka shifu mangush bala zalla kibateno ayidutte insana. Asmba akuraba UNICEF ka Siqota qal kidana gexaba genchu atsuba projekta Gobi maxal dansu xusu goygis i haisuba akuraba bab Asrat Shifarshi genchu isasmbo manguta bateno. Bab Asrat genchu astuki ba ka kusta potte ushmah bosta astaba genchus kiso xusu dodus kisa kalbus mbateno gema. Genchu atsmba projektas kisishi ya suwoguno atsamte. Yes astaba qixas kiso kaku ka diahmbata ushkush peshambeshi. Ti tuki ba diahn kachbos kiso ekis kachuna keste. Xusu ina bes ngiza bos kiso kalbute ushkush diahn besho. Ushushki ba tasuno atsmba kisteno. Maxal dansu xusu ginsu wogus projekta diahn kachuba akuraba bab Shibru Alamai astaba genchu tasuka atusinte ushmah bosta. Saido duskiso astaba no guskiska kalbute ekis xusu na ushkush komte gambesho tasu samte. Yes astaba genchus kiso moshkun xusu dodus kisa kalbus mbateno gamba kisteno. Projektas atsmba qixas kis addis wana xusu iqa ispina ba ka kusta. Xusu i haisubos kis golista kiamute. Ekis kachuno ushkush kesabano manguta bateno. Yes astaba genchuna komte gaba xusu i skis Shali sinna xusu, i Meneki sinna xusu, i Udadishi katamasta kyam kiba Addis wana xusu, i Ganiti xusu, i Angella ka Udda Shakera xusu i skiso genchusa kyamaba kisteno. Gexa UNICEFa asmba genchu 174,806 nakuna kesmba 201 xusu doduskis kalmamba barcuma astabano kozamte. 53 xaraphezaskiso genchu astabano mahmba kisteno. Seqoxa qal kidana gexaba projekta asmba genchuka 8nna kachusqa qayte 12nna kachusqa potmbaka xusuna komte kiba moshkun xusu doduskisishi xusu golista qayte ushkush peshe qyambeshi. Yese santa sexu kiba hisisn peshtin toknskisa qibsu shishi. Ekis patuna kotnte ushkush calmisanbeshi modiyesa genchu astabano kozmba kisteno. Qixubakish ushkus shinodasa shipmish xa haykinkisa gomma xal dansu dansuso amkite akabano xussabateno. Badda badda haykinkisa diyan kite ushkus akaba diyankisa diyan ocu yeganbesho shifuka paykinsa komeganbeshi is akurabana gomma xal dansu be bayi haysuba bab Tareqen Taddesiyo mahabakisteno. Gomma xal dansu kiyas kiyamsu mangu shifu mangu kiza aydutte insana. Qixubakish badda badda kinkisa astukuba qixu baskis gwampaka ushkus shinoda diyan ocu dansuskiso qixubakiska aysubakis gwampakish ushkus shinoda bata barus is yeganbesho shifuko shishkin paykin yeganbeshi diyanso yatsu is akurabaso gomma xal dansu haysuba bab Tareqen Taddesiyo mahabakisteno. Gobi maxal dansuqa xaayikinskisa amxukite akngaba qixubakiska ushkus gwampakisi dihan ocuka motu dihan ocu dansuso nikabateno. Nisku dansuqa kemabos gobi maxal dansu baanyaysuba bab Tareqen Taddesiyo dihan ocuso qixu aysubakiska qixu gwampakis yeganbesho dihan golikish shishkinkuduka qaysukubaka dihan sharqu yabkis bata ushkus pinkuba golikish qwaya keyas qwapash matan kayas ibar akurte arqu yabkish paykinka paykinsa sesnkuba dihansa pututte ushkus dihanbesho gwampakish hash dansuso qaysaba is akurabaso kozabakisteno. Qwaya qixu aysubakiska qwapakish astukuba dihan wogus shishkinkuduka arqu yabkisa genchuka shishkin qwapasa opkinka setukuba artaskiso ushkinka yisitina dihanskisa dihanse gemabakisteno. Kiyasuka arqu yabkishi astaba wosuso shishkinkuduka dihante ushkus kesanbesho defusamte. Kiyasusakinka disiplinika ushkus beyuxanbesho baanyahaysuba tatsusabakisteno. Gardu qixu aysuba bay sajin Sintayo Bogal gomma xal dansu qixuba goygis i aysuka gwampakishi xaaykinskishi amxukite akaba dansuso dihan ocuka motu dihan ocu ushkuska ushkus pinsabaka ushkus akuraba yeganbesho kiba toknskiso xotsinte ushkus tegaba golikishi shishkinkuduka ushkus dihanbesho shishkin dansuteno gemabakisteno. Baanyaysu sajin Sintayo shipnte qixubaka gwampakishi astaba motu dihan ocubata ushkus qwapakis markusinte shengu dihanskisa santa ushkus markusanbesho akurise gemabakisteno. Shifuko yeganbeshi kiba irtaskiski zaga dante etsutka ushkus ushkanbesho mahamte mexu maxala dansuqa markin ushkus akurabaso oco. Dihan ocubata dante etsutka dihan yilqu astaba golikishi kalmite dihan qyahu shenguno gusa santa dihan yiluso mirmera shishkin dihan yiluso musinaka yes mica tokiskiso shishkinkuduka dihante yegamba wosush qay'in is akurabano kalmabakisteno. Haysuka gwambakis bata qayaba dihan ocu potsusa qay'in akurska dihan ocuka sakaba 14 ushkus akurabaka turbm bata sakabaskiso 23 ushkus akurabaso defuska dansuso nikabateno. Itophiyaqa tiapha koshu afusa isko megabaso manguxabateno. Balagerasta ekonomi tiafuka shifuko diahn koshu haikbakisho kalbuska amxukuba is akurabana shunxi ministera Dokter Abiy Ahmedo mahabakisteno. Itophiya Broadcast Corporatiqa kyamaba mangush balazalla kibateno, adutte insana. Hakaba kakusta isn bergiskis basqa Ethiopia turin tepha umna koshuka kaddu balaka kumta miliyonawe sakun tuansa umna ishkamabano manguxabateno. Yese santa Ethiopia turin ipn turusta qayte tepha umuskisa basqa wuskin kite ish akmbano kozamte. Hakaba kakusta shadda kias yegabe woma yabarquskis yisittinaka ushkush koshabe woma Ethiopia turin ipn turusta tephano ish asus nkiba noguno manguxabateno. Koshu diahun xusuba akuraba Professor Firew Mekbeb ush mahmbosta Ethiopia turin yese santa harqu turuskis bata tepha umuskisa koshus nkite ish akmbano Ethiopia redonaka ushamba aknka ushush kiba tasuno yateno gexnko kozmba kisteno. Ethiopia turin tepha umuskisa koshuka sakute Afrika turusqa qayte santa ishke sabano kozmba kisteno. Yes mcambano Ethiopia turin koshu boskiso kalbute ushkush diahambesho tasuna atsamte. Ashta kiba genchuna atsinkiza boskiso kalbute ushkush diahambesho tasuno atsmba kisteno. Yes shishta Ethiopia turiskis mbasqa koshtamba umuskisa titabaka qwaya golista kiba kosh boskis bursantkwa ekis turuna ushkush koshambesho tatusmba kisteno. Yes mcambano kosh boskis shi kias diahun kach boskiso ushkush ngibuqa akurte ushkush genchu atsambesho tatusmba kisteno. Isun humaka yaku balla ye sakun umyaraskis worxute kesabano kozamte worxaba umuskis shishkinde hubata ushkush fotambesh yabarquskis kalbute ushkush diahambesho tatusmba kisteno. Yatse ab Naaye arqu afkis mangusa adutkite akaba arqu afkise. Sata fotn atnte niya gaba Naaye arqu afkis mangusa hasta niskabanateno. Qehaba Naaye arqu afkis programa qadante akurite gemkite. Mangusa atuka itkis karante akabana Tamrat Bayi nakurabaka paytin qwayash.